Германино Оьрсийчу дӀахьовсийначу нохчийн мухӀажарийн терахь хаъал алсамдаьлла хиларх лаьцна хаам бо немцойн Tagesspiegel газето, федералан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан тӀе а тевжаш. 2018-чу шарахь Оьрсийчуьра дӀахьажийнера 184 нохчийн къомах волу стаг. 2018-чу шарахь и терахь дара 442. Ткъа кху шарахь хӀинцале а Германе дӀахьажийна 267 нохчо. Кху шеран 8 баттахь Германин миграцин урхалло листина 2613 политикан тховкӀело йоьхучу Нохчийчоьнан вахархочун дехар. Царах 99 бен ца лерина Ӏедалан векалш мухӀажаран статус яла хьакъ долуш. Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра кхо стаг вуьйш некъан бохам хилла Волгоградан махкахь Камышинский кӀоштахь Сызрань – Саратов – Волгоград некъа тӀехь. Жима ши машен дуьхь-дуьхьал кхетта кхаарин сарахь 4 сахьт долуш, Усть-Грязнуха эвла некъ дӀахьоьдучу меттехь. Лада Приора машенна урхалла деш хилла 26 шо долу ГӀалгӀайчохь вина жима стаг Камышина агӀор воьдуш хилла, Волгограде ваха дагахь. ЦӀеххьана машенаш дуьхьал йогӀучу агӀор а ваьлла, цо шен машен ларамаза дуьхьал тоьхна Нохчийчуьрчу 32 шо долчу стага урхалла дечу Volkswagen машенна. Оцу маьӀаргонна вийна Volkswagen хьалха хиъна хилларг, ша машен тӀетоьхнарг, цунна уллехь хиъна хилла цуьнан ваша. Полицин векало бинчу хаамца, орцан министраллан белхахой гӀо эшна белларш йохийначу машенаш чуьра схьабаха. Нана а, цуьнан 5 бутт кхаьчна бер а дуьсуш, хиллачу некъан бохамехь дакъа лаьцна волу стаг витина кхелхинчеран доьзало Нохчийчуьрчу Гуьмсан кӀоштахь. Республикерчу муфтиято бинчу хаамца, Гуьмсан кӀоштан къедас Абдулмуслимов Амира дакъа лоцуш хиллачу маслахьатехь бехкана гечдина витина 25 шо долу Гуьмсера вахархо. Стаг витарехь дакъа лоцуш хиллачу наха баркалла аьлла дог дикалла гайтинчу кхелхинчеран доьзална а, церан гергарчу нахана а.